Krismas basa rikgiparangna misal song·e on·engana. Iako da·o cha·na am·tokengjok manderang iarang. Krismas basana. Chingmide Krismas basa rikgipa misal song·e on·engaro. Giljani manderang. Ia dokturi namen gam gong·emba mi song·e on·enga ia. Ia kam ka·giparang, basa rikgiparang. Ai, ua padote chisa saksan sae donge ia. Aditade man·angjok, ia bolgro malade man·angjok jong. Ua ban kam ka·emungba mi sa·gijok danang. Mai ben song·a? Matchu ben song·ana. Ia sari mone. Mi ra·tokengjok. Angaba ra·genok. Mi nama, jaha nama? Nama, nama, kamanga. Ia, mi kamangana. Cha·aina jok, kamoba, sengoba.